हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। का करत भांचा? बीड़ी खोजा जी। का बीड़ी खोजाथा? का पिया? फुग्गी होती चले जाता पाको। हाँ, टोटल वा धरे। हे, त पहली संगवारी हो, आज हमन जातन वीडियो बनाए ला कैमरा में दे। निकॉन के कैमरा एक नंबर के, दिल खुश हो जाही। बस वाला ड्राइवर भी देख के खुश हो गे, ब्रूम कहाथे। त संगवारी हो, जल्दी स्टार्ट करा भांचा गाड़ी ला। संगवारी हो, बने रहिहा ब्लॉग मा। फुग्गी कर वीडियो बनाए था ना, कैमरा में फुग्गी के तगड़ा तगड़ा फोटो खींचबो, ओकर दिल खुश हो जाही। अउ पल्सर गाड़ी के तेल सिरा गई त ओदे भूक भूक कराथे। भांचा हाईवे ड्राइवर बना भांचा तू, हाँ। क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात है। मामा, तेल डाला ना। डाला ना भांचा। मोरम डाला ना। हे, त फाइनली संगवारी हो, आप मन देख सकत हा, हमन पहुंच गेन कहाँ भांचा? नगरदा के थोकन करीब। अब भांचा दे तरिया मछली धर पड़ी जाबो। देखा तू कैसा, देखा नहीं, जंगल में मंगल, इहे लाबो का मामा फुग्गी ला। ये ला। हाँ। फुग्गी ले गावो, लेकिन छोड़ छाड़ के भाग गए। आपको जी? नहीं भागा, और फाइनली संगवारी, आप मन देख सकत, गाड़ी कैसे भागाथे, सन सन। नजारा देखा भांचा का। ए, त संगवारी, हमन पहुंच गेन कोला बांध। आप मन देख सकत, सीन ह कतना अच्छा है। हमर हीरोइन है त याद है ना, हीरोइन का नाम है जी? हाँ, अरे आज फुग्गी सुंदर नी दिखत गा एकदम। अभी क्रीम पाउडर लगाही ना, धरे बैग म ना फुग्गी? नहीं। नहीं लगास? मैं इसने तो अच्छा। सिंपल? ए, सिंपल पसंद नहीं, हाँ, तब हमन लेता था, कैसे घर जा। का जरूरत मेकअप के, फिल्टर रहत ले? ए दादा, का संगवारी हो, कहात इंस्टाग्राम में ना फिल्टर एक से एक कहात मेकअप वाला, वही में करिया करना माता है। अब आज हम फिल्टर में वीडियो ना होता, बिना फिल्टर के। बिना फिल्टर के वीडियो बनाहा गा मैं, हाँ? हाँ, आदमी मन चिन्हथे। हाँ। अब गोरिया गोरिया दिखात रहबे त आज सामने में जाबे त कभी, "ई हरे?" मैं कहूँगा, बिना फिल्टर जिंदाबाद मामा। हाँ बाबा, जिंदाबाद। त आप मन संगवारी मन देख सकत ह, अभय बाबू उन भी हैं, आके वीडियो बनात हे। अउ का कहत हे, अभय, अउ का एक झो भांचा, अउ का नाम है? आकाश कहते है। आकाश नाम के भी एक झन लड़का मन हे, तुमन आप मन इहे देख सकत, इहे कोला बांध में रील बनाथे। अउ एक नंबर नंबर के, हमन इहां आगे सीन म। त वो मोबाइल म का गोठियात वोला भगवान जाने, चड्डी पहिन के नहात है। त संगवारी, राम राम, जय जोहार। त संगवारी हमा अपन के सीजू को त फाइनली संगवारी हमा पहुंच गयो। कहाँ भांचा? कोला बांध। कोला बांध। त यहाँ कोला बांध कहते, पीछू में माल साल झन मिलाथे ना भांचा? खोला बांधो। खोला बांध। हाँ। खोल दान तोर कुर्ता ला। चल ना ता। ना हाँ। तो संगवारी बने रहिए ब्लॉग में, आप मन देख सकत हो हीरोइन तैयार है। पापा के परी तै पुलिया के तरी, वीडियो बनाए ला जाथस वो, रील बनाए ला। मामा होनी ही। जाथस। तै मामा। रील बना के टूरी, भारी फेमस हो जाबे का। स्टार और रानी, मोला डौका झन बनाबे दा। संगवारी बने रहिए ब्लॉग में, आप मन देख सकत हो फुग्गी कतना अच्छा तैयार दिखाथे, एक नंबर के दिखाथे। अब हमन शूटिंग करे आगे ना भांचा? हाँ। त तू नी वीडियो बनावा? बना, हाँ जी। तू तो पूरा छा गे हा भांचा, गाना है मया के जादू। मया के जादू गाना तो सुना दे ना एक गा। ए सजना, सुन सजना, कैमरामैन, जल्दी फोकस करो। आ जाते मोर पास, अरे मया के जादू चला दे। अइसे कहाथे। सब क्या देखना पड़ रहा है, अच्छा है मैं अंधा। खींचा भांचा, फोटो खींचा। मामा, बढ़िया खड़ा हुआ ना। हाँ, चला पोज देवे, दे। बात दे था। पोज। पोज। खींचा इसे। मामा, माल का दिखाथे मजा। अइस? अइस। ना, अइस, अइस। भांचा के पोज माँ कसम ते करते जबरदस्त है। हाय रे मोरे रायपुर के दीवानी। तिजोरी। हाय रे जब ले बांधे ते मया के डोरी। कौन है ये पागल आदमी? ये संगवारी हो, अभी हम भांचा शूटिंग करिहा, मस्त शूटिंग करिहा। मामा, दुरिहा दुरिहा बना। दुरिहा दुरिहा में बना, हाँ। काम नी बना तीर मा। जावा जा। कैसे करता हो? ना, ना, ना। भांचा भाई, तू जा रास्ता ना, में खावा। ना मामा, ना। अच्छा, मोला लेना नइ हे का मामा? नइ लेना हे तोला, ता बात बाबे। हाँ बेबी, पहले तू जा। बेबी, जा, जा, जा। मामा का दे फिल्टर। गोरिया फिल्टर। गोरिया फिल्टर, हाँ। फेंक मी। फेंक मी। पर्री ट्री। पर्री ट्री, ठीक है, चला। पर्री ट्री। मजा आई संगवारी, मजा आई तो बोला, मजा आई। त बने रहिहा ब्लॉग मा। बदमाश पूरा, मैं हीरो बाबू, तैं लाइन मारा, तैं धीरे धीरे, तैं चुरा ले गया। यार, ये कितनी औसम है यार। ओहो, बड्डे प्रा सोड़ी कुड़ी। दादा देखे, देखा त कैसे रेंगाथे? स्वीट में बनाए भाचा, कामा बना? गोरिया वाला बनाए जी। गोरिया वाला बनावे, का स्वीट स्वीट लगाए ना भाचा? देख ना। देवा एक थपरा ला। स्टाइल कर देवा, बाबू रे, स्टाइल कर देवा। ए, देखा संगवारी, फुग्गी कते जाथे, जंगल झाड़ी में जाथे, वीडियो बना। ना रही, कहाँ जाथे तो? जंगल झाड़ा में। है ना, ऐसे मल मनात रहे, जाने मोला लेगे कोशिश करत वही रहे, तो मैं नहीं जात रहूं। दादा, काला लेगे कोशिश कर, का भाचा? इला लेगे हम ममा दोती। जंगल झाड़ी में। हाँ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? ए, संगवारी में संगवारी हो, अभी जंगल झाड़ी वाला वीडियो शूटिंग करने वाला। हाँ जी, 10, हाँ तो। ललंटा। चला, वन, टू, थ्री। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? का करत भाचा? बीड़ी खोजत हाँ जी। कावा, बीड़ी खोजत हा? कावा पिया? फुग्गी रोटी चाले जाता पाको। बोल ना, फुग्गी। हाँ, टोटल वा धरे। हाँ ना, बहुत फोन आथे फुग्गी। हेलो, हाँ, कौन है जी? देखा न मामा, जाने माने रुका, रुका, वीडियो कॉलिंग करा दे। हाँ भाई, वो दे। ए, फोन आ गया। हाँ भाई, सामान ले पहुंच और बंदे लोग को कॉल कर दे। ना मामा। का बा? गिला गिला के मारी से कहते। ओकर मम्मी पापा सब जानथे ना भांचा ही? हाँ, जानथे जी। एल्बम बनाए तेला। हाँ। चल भाई, टरक। देखत हा संगवारी हो, एमन कैसे करत हे मोर चुन्नी ले, एमन चीर फार के पता नहीं कैसे करने वाला है, समझ नहीं आथे। ददा रे ददा रे, मोर चुन्नी के एमन तो पूरा वाट लगात हे। ये सफेद रंग के मोर दुपट्टा पूरा एमन गंदा कर देत हे। ददा रे, सुगला उगला सब लकड़ी आधी लागत हे। देखा थे दे। ए, खींच। A few moments later. तो सब अपन हमन के ब्लॉग में बने रहिहा। हमन के मस्त मस्त वीडियो आने वाला है। लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब सब करिहा। बहुत बहुत प्यार दिया हमन ला। बहुत मेहनत करत हन। मोर आईडी जाके एलिजा दिवाकर सर्च करिहा और मोला फॉलो करिहा, दिल से सपोर्ट करिहा। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? हे, त फाइनली संगवारी हो, अभय दोस्त आए, आगे ना भाई। आगे हूँ मैं। जब हाथ में लग गई। त मार पीट दी हमरे का। नहीं, मारन पीटन हो, तुमन हमी ला छेक के मार दा, देखा, सुनसान है ती। ताऊ कुछू कहूँ मैं, हाँ? कुछ कह देवा। मैं इसने इसने देखे नहीं। अच्छा, पहली सुना बार तो, जिंदगी में, हाँ। का कहते, तू भारी फेमस होता हो, केटीएम मनाता ही का, तुहर केटीएम हे का? हाँ, ये लो, मोर बाबू ले रहिसे। तुहर बाबू लेसे? हाँ। बहुत अच्छी बात कही, कह दे। 2000 का कुछ, आओ पानी। एला मत दो है, लेड़वा, चढ़ाई सा लाइन जाना गाड़ी ला। गिरात रह का? ए है, केटीएम ला गिरा। हमन लेको का फोन सोन कर ले, हाँ, नंबर से मत दे दा। हमन तो सब ला देहे तैयार हन। सब ला देहे तैयार हन। हाँ। त पूरा संगवारी हो, जात लुटा दे बाबा। का कहते, मैं कह रहे हैं, कम से कम अभय दोस्त अगर आ जाही त किस्मत से सही में आगे न फुग्गी रही। हाँ कहथे, खाए नहीं ओकर, 10 हाँ कहथे। 10 दे देबे कहथे। त संगवारी हो, आप मन देख सकत ह केटीएम हे एक नंबर के, और इंस्टाग्राम में अभय ला मिले बर चार्ज लगथे, वो चार्ज मैं लेथों। ना, समझे? चार्ज नहीं लगे, मोर का चार्ज नहीं लगे। ये फुग्गी आजकल हीरोइन बन गए। त भाव खाथे। भाव खाथे। भाव खाथे। नान नान लड़का मतलब पहले वीडियो बनाया, लहू वाला नहीं। हमन ला चिन्हा तलक नहीं कर दे, फेमस हो गे तो। मार ना कान पर। संगवारी हो, अभी देखिया तुमन, एकदम फुल पार्टनर मन आ गए हो, झमाझम डांस करने वाला हन। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। यार म्यूजिक। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। ए, त फाइनली संगवारी हो, अब हमन वीडियो शूटिंग कर डारेन, मस्त मस्त ब्लॉग शूटिंग कर डारेन। फुग्गी रानी, घर जात ना रानी? हाँ। हाँ, का बात है। त संगवारी हो, हमन के यूट्यूब चैनल ला। बाजार है, हमन अभी ना मस्त हमर बाजार में अभी हमन गुपचुप खाए जाबो। हाँ, मला नहीं खवास? ए, मला खा, मला लेगू मोर गाँव। लेगबे? कावा टेंशन लेत, हमर गाँव लेगू, मला गुपचुप खवाए। सुन ना। तेहा ना घर जात हस त झम दिखत हस। सही में? सही में। ए, देखा, लाइन मत मारिया मोला कोई। त संगवारी हो, मोर नाना ब्लॉग वीडियो देखे बर मोर यूट्यूब चैनल ला सब्सक्राइब कर दहा। अउ यूट्यूब चैनल तो मोर जानते हो या, सीजी विकास नाम से चलात हूँ। अउ संगवारी हो, आप मन ले खऊ बात बताहा, मोर इंस्टाग्राम में बहुत ज्यादा फॉलोअर्स है, 60,000 से ज्यादा फॉलोअर्स है। आप मन जाके ना आईडी ला एक बार टच करिया, मैं डिस्क्रिप्शन में ना लिंक ला दे देहूं मोर इंस्टाग्राम के। और दो लड़कियन के साथ बस रील्स बनाता हूँ मैं, अच्छा अच्छा लड़की मन से। भैया, हर काम वीडियो बनाबे। केटीएम नहीं बनाते, हाँ, बता केटीएम अभी शुरू। केटीएम। त लेवा संगवारी हो, अब हमन घर जाथन, अऊ तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, बाय।